Bonjour Alice. Bonjour, bonjour les filles, mi èspèr zot i sava bien. Bon, toujours un plaisir de te retrouver, Alice. Merci bien. Surtout pour donner des conseils à nos filles. Ben, mi èspèr an tou ka ke sra de bon konsèy, parske moin mèm, défoi, mi gamèl amoin, mé bon, ma éséyé kan mèm. C'est vrai. Alors, Alice, nous avons Audrey. Oui. Audrey, elle a 21 ans. 28. 28. Merci. C'est ça. Audrey, elle a 28 ans. Et Audrey, elle a des problèmes parce qu'en fait, son mec, il a des poils sur le torse. Ah. Et bon, soyons directs, ça la gonfle, ok ? D'accord. Qu'est-ce qu'on peut donner comme conseil à Audrey pour qu'elle fasse avec subtilité, qu'elle donne avec subtilité le conseil à son chéri, tu peux t'épiler, tu peux faire un affaire là, parce que le bann poil commence à gonfler mon tête là. Alors, i fo, mi pans, alé tou dousman. Tou dousman. Hein, ou di out bonom, ou komans par des petites techniques. Tu fais comment, toi ? Ton mec, il a des poils ? Non. Non. Alor, moin, moin la de la shans. Moin la tout le méyèr, moin. Alor, sak ou fé déza, sé k'ou komans par pas in pé la min dan son touf de plim desi son lèstoma, konmsa, ou pas, ou pas, épi ou fé : « Ah, je ne trouve plus mes doigts, où sont-ils ? » Pou bien fé konprann ali ke vréman, lé zafèr, le toison lé la, koi. Peut-être li épile pas parce qu'il a mal, non ? Il a peur d'avoir mal. Ah ben, dan sé kondision, ben, li raz, hein, néna d'ot solision. Ben, épilé, mi pé konprann k'i fé mal, mé bon. Voilà. Mé li raz, épi li mèt in pé de krèm, épi voilà, sra déza pa mal. Un homme reste un homme, non ? Et alors ? Alors ? Un homme pas poilu, i an... Non, mais un homme doit accepter de souffrir. Aïe, aïe, aïe. Pourquoi ben, i akoush pa d'apré ou ? Ben, i gingn pa soufrir, sa. Ah, c'est ça. Tu crois ? Ah oui, moin lé sir. Mi donn aou une dernière astuce. C'est ta dernière chance, c'est ça ? Ou lès out bann poil pousé de partou. Ah, elle ? Oui, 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 elle lès pousé de partou. Ah, oui. Genre, ou mèt out kilot, ou gingn fé dé très sur le côté, ou mèt out bra konmsa, si li kashèt dèryèr, la touf dèryèr, kashèt sa figure. Kan li va voir aou osi poilu, é ke li va dir aou : « Chéri, fé in éfor », ben, ou va dir : « D'accord, mon loulou, mé aou osi avan. » Allons ensemble. Allons ensemble. É mi pans ke pétèt sa i marshra. Ah ouais. Mi pans, hein, apré, mi koné pa. Apré, hein, bon courage pou lès tout out plim pousé pandan des mois et des mois, mais qui ne tente rien n'a rien, ma fille, faut aller au bout. C'est ça, mais il fait chaud, comment lui ça a fait là ? Non, mais là, elle est très bien, c'est la période de froid ici, La Réunion. Oui, c'est vrai. Lé bien tombé, inkièt pa, oh. C'est vrai. Oh, t'es laissé pousser ses poils de partout ? Eh ben oui, mais pou dékourajé bonhomme, pou fé konprann ali ke lé difisil osi pou nou. Oui, c'est ça. C'est ça, c'est ça. C'est ça. Ben, bon courage alors, Audrey, hein ? Bon courage. Épi ou ashté déodoran, konmsa, pa diab.